چیا کہ منا نائے کاروبار دوستر بو، ما ویسے ہی سرے آ پل حساب ایں۔ جی ہاں۔ گندے پورا پل اے، باقی ہم تو تاج ہم گندے۔ دومی اسی کہ ادا جالے سے فوٹو اے۔ تقریباً چنچو سال ایں، چنچو ٹائم اِنت تو شنا شر کنگا کارگا ئے؟ اے انو ریسنٹلی شر کتگا۔ چاری کسا بنائینتگاں؟ اے نہیں، یا کسی مین او بنائینتگاں؟ ویڈیو کسے گا اے؟ اچھا۔ اے من وت بنائینتگاں بریسلیٹ دستیاں۔ اے تو بنائینتگاں؟ اے ٹاسینا۔ ایشاں۔ اوئی جیگیاں۔ جیگا کننتے۔ دستکاری کنیں نا ما۔ نہ بنائینے۔ من لوگا شتم ہمیں چیز جیڑت کہ آ گوشگے کہ میں واسطہ نہ بنائینے، گڑا آیا من پیچ یا دوبارہ بنائینا۔ ایپسانی ذریعہ تو آن لائن سیل کنگا ئے؟ دیدار۔ گڑا من 2017 ءَ پدا لہتے مورگاچی تھی کاروبار شروع کتا، ساری انکم سیونگ کتا۔ منی والد صاحب ہم سپورٹ کتا، جے کہ ویٹرنری ڈاکٹر اے۔ آئی پردر منا لائیو سٹاک و ایف ڈپارٹمنٹ ءَ خرچ کتا۔ ما چیگے ڈبہ پیکنگ کنائے نا، ہاں۔ اسٹیکر بنائیں، ہاں۔ کارڈ گے، او دو ما لوئی گے۔ تو نام بگوش۔ نام تو علی بخش اے۔ اچھا، چچو دیر ایں تقریباً تو اے کار ءَ ئے؟ ما کم سے کم 20 سال برز بی۔ 20 سال؟ اچھا، اے کار سکین ترا کہ ادا کہ تو اے کار ءَ ربے کن تو چون سکے، چون متاثر بوتے کار ءَ چے؟ اے سر منی وانگے تو کا ما یہاں اللہ ما لوگ ءَ وتی باتیں کر نشتو ہوں یا سندو میں پاچے کچھ چیز گپتا ما مائی کر سکتا۔ تو تی ہاں۔ ماتے ادا۔ اچھا۔ یا کرا۔ گڑا اے کار کہ تو بنائینگا نے چلگانے ایں نا؟ شکر اِنت اللہ ئے۔ دستکاری ٹیم لگی، مردم لوٹائینگاں تو زورگاں۔ یعنی شریں مردم تو یعنی ترا پیسہ میسہ کہ ایشی ئے، ہما کہ موزیں تو محنت کنے ترا ملگانے واقعی نا؟ نہ، جاگہ جاگہ شر ایں رسی۔ ہاں، جاؤ۔ اچھا، صحیح۔ کہ تو کا تو کلاب، اے کٹوری نا؟ جی، اے گدے کٹور ایں۔ اے کٹوری۔ اے ٹشو پیپر اِنت، کور اے۔ اے زبردست، زبردست۔ اور ایشی ءِ مان پر قلم، اے چیزیں ہمارے۔ ماں کنے آؤ۔ اے نان اے، مثال سے نان مانے نان ڈاکو ایں۔ صحیح، زبردست۔ ایشی نان اے تچے۔ ایشی نما کلائے مطابق بنائیتا ما۔ ہاں، صحیح۔ اے لانچ مطلب یادداری بنائیتا۔ زبردست، زبردست۔ یادداری مطلب اور چیز ہمارے پاس ہے، اے لوگ ایں، ایسے بنائیتا۔ لوگ ایسا ہوتا صحیح۔ یعنی لوگ ایں، ہاں؟ ونڈے نو دستی ونڈو نہیں، سر، اے ڈسٹ بن اے، مطابق ہمیں مطابق اے ڈسٹ بن اے۔ ڈسٹ بن اے۔ زبردست، زبردست۔ اور ادھر جالے سے فوٹو اے۔ اوپر کرے میں اس پہ کچھ اے، کام دان اے، چالو دان اے۔ اے مسلح ونڈے نا؟ ہاں، اتنا اے، ٹرین اے، پریم اے۔ ہاں، لگتا ہے نا؟ پریم، اچھا۔ فوٹو پریم اے تر۔ ہاں۔ وائرلیس کور اے۔ صحیح، صحیح۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ اے سب تئی آرٹ، ہاں؟ گڑا تو چون بوت دے مردمان چیزے زوئن نا فیسٹیول ءَ؟ چیزے بو کہ روچا چیزے زورتش۔ آ، یعنی وشکیں، یعنی محنتی نبو۔ وشکیں محنتی نبو، اللہ شکر کہ چیزے یعنی کہ بو اصل انو تنگ نبوتا انگو ما۔ انو سر نبوتا انگو، انو وش نشتے۔ اللہ امید اے کہ کسے بیتے ڈی سی یا وزیرے کوئی، جی ہاں۔ کہ انچیں مردمے کہ چیزے بزورگی مئے حوصلہ افزائی بکنم۔ مارا کہ انچوش لوٹائینتا، مارا چہ پشکیں دستا مارو۔ صحیح۔ کہ مارا دگہ کار چیزے و نی، مئے کار ہمیش انت۔ نوشہ چہ کہ چیزے زورا مئے حوصلہ افزائی بی، مئے وقت کم دیما گوزی۔ صحیح۔ تو یو کستان؟ ہاں، ما دو کستان رشی، منی ہمراہ کے، یکی برے دگہ۔ یکی برے یا مدی۔ اے گیشتر پک گیر۔ استاد۔ السلام علیکم۔ شمئے وتی میڑ ایں؟ جی ہو۔ تعارف کن۔ من مگن سید افسر بلوچی بازار نشتگاں۔ آج دکان داد محمدی ڈیٹ فارمے ناہاں۔ ما وت شر کتگاں آرتگاں۔ تقریباً چچو سال انت، چچو ٹائم انت تو اشانا شر کنگا کارگا ئے؟ اے انو ریسنٹلی شر کتگاں۔ دیر نہ انت، انو مطلب ناہ چہ شگان ضلع تو ورن شر کتگاں۔ اچھا، اچھا۔ تو ایک بات دہ ماہ بوتگ اشانی بنائینگے ٹائم؟ جی ہو۔ صحیح۔ اے تو چون مارت کہ من اے وڑیں کارے کنگی؟ ما اے اولی سرا مطلب شاگان سے تابا تگاں، اشک بوتگاں، پدا لوگا آرتگاں، شر کتگاں، صاف کتگاں، ڈبیا مان کتگاں، شیرگ مان کتگاں، کنچت مان کتگاں، مکس کتگاں، در سرجا کتگاں، پدا الگ الگ قسم ڈبیا تو مان کتگاں۔ مئے چاگرد توکا گیشتریں کہ مردم کار کناں ناہئے سرا یا کہ کماش آں یا کہ پیریں زال آں، بلے تو کسانیں نیے، تو چون مارت کہ منا ناہئے کار کنگی؟ ما ٹریڈیشنل مردم، پیشے وت مستریں مردمانی دستا اے کار توکا ہمے واسطہ۔ صحیح، صحیح۔ اے کار تو ترا چون لگی؟ اے کار وشیں کارے وتی جندے، مطلب بلوچی رسمی چیز، بلوچی چیز نا، مطلب سکیں وزنداریں چیزے ہو، صحت ءِ واسطہ بھی شر ایں۔ ما اگہ گپ بجنیں دگہ ناہانی مقابلہ، مثال ڈن ودی کہ دکا روے، تربت چہ ڈن روے، آ ناہ زیادہ یعنی خرید و فروخت آنی زیادہ بوگا انت، مئے کیچے ناہ آ وڑ نہ بوگا انت، اشی وجہ چی ایں؟ اشی وجہ ہمیش کہ مطلب دیما رائی نہ دیاں، ہر کس وتی لوگاں ایری کناں۔ اچھا۔ انڈسٹری توکا نشتگا، مئے بھی اولی رندی رتکگا۔ صحیح، تئی جندا ونتا انا؟ جی ہو، ما مطلب ایف ایس سی کلیئر کتا، وانگا ہوں بی میڈیکل۔ صحیح، زبردست، زبردست۔ انو ناہ شتا بہا بوتا؟ جی ہو۔ صحیح، صحیح۔ تو اتنا ویکنگ گندے؟ جی ہو۔ تو کجا نندوکے؟ من بلیدہ۔ بلیدہ، زبردست، زبردست۔ تو مئے کہہ رہا کلو چکا چلا گانے؟ من کلو سر بیگم جنگی ئے، 250 ایں۔ جی۔ علینی ئے، 300 ایں۔ علینی اے علینی ئے، 300 ایں۔ 300 ایں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ موزاتی ئے، 350 ایں۔ اے موزاتی ایں۔ 300، موزاتی بلیدہ گے نا؟ جی ہاں، صحیح، بلیدہ گے موزاتی ایں۔ گڑا اے موزاتی، مئے ایران موزاتی گو ما مقابلہ کائیں نا؟ جی ہاں، پرچہ کہ بارڈر نزدیک کا۔ اچھا، اچھا۔ جی ہاں، ہرچی کہ موزاتی ہم مچ کے، مچ، باز صفائی گونا بکنے، یعنی ایران مقابلہ کا۔ زبردست، زبردست۔ ترا دیریں تو کارے ناہئے گا؟ منا تقریباً بی پنچ سال بی۔ پنچ سال بی۔ جی ہاں۔ صحیح، صحیح۔ سلامت باتے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، شمے یعنی اے جنینی یا لوگی یا گھریلو سامان اشن تو کریم ما؟ نو سر، نو سر، پرفیوم ما، سر تو شکر پرفیوم ما۔ ہاں، اے وتی میڑے؟ سر، اے برانڈ پرفیوم میں چینج آتے، لوگا توکا ایر کنے واسطہ کہ وشیں خوشبو کا۔ بوئی انچو کہ من چہ بوچے پر دمبا کپی۔ ہاں، سر۔ اچھا، اے تو بنائینتگا؟ جی، سر۔ چاریں کسا بنائینتگا؟ اے نہیں، اے کس، اے مین تو سر۔ بنائینتگا؟ ویڈیو کسے کا ہے؟ اچھا۔ کجا نندوکے، تعارف بکا؟ ما اورسیز نندوکا، من نام جویریہ پدا احمد۔ ہاں، اچھا۔ ترا اے کیا سکین دا کہ ترا اے وڑیں کارے کنگی؟ سر، من وتی جندے پیشن بوت، من وتارا دوست بوتک، ہمے وڑیں کارے آن لائن بزنس چیزی پاچ بکناں۔ تو کواں کلاس بوتگے آ ٹائم با؟ ما کلاس ٹینتھ تا۔ ٹینتھ تا؟ تو مردمی یارا دیستا یا کہ تو سر، ٹی وی مردمی دیستا، توکا؟ من وتا چیزاں گونڈو کسان دیستا کہ بزنس کنگا، من وتارا شوق بھی بوتا، ہم واسطہ۔ آن لائن کواں ایپس تو انٹروڈیوس کتگا اشن تو کاروبارے؟ کواں ایپس تو کارے آن لائن؟ انسٹاگرام، ٹک ٹاک، درستا آئی ڈی ہستیں، سنیپا۔ سنیپا ہستیں، انسٹاگرام۔ ٹک ٹاک۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ باقی یعنی دو سے ایپس تو یوز کنگا ئے۔ جی سر۔ باقی لنکڈ ان ترا نیست، پنٹرسٹ نیست۔ دگہ دو سے چینا ہاں انٹرنیشنل یوز با، آہاں نہ بھی یوز بکا۔ جی سر۔ ٹھیک ہے، سلامت باتے۔ تھینک یو سر۔ وجہ بور۔ السلام علیکم۔ شما کہ رسید نگندے؟ کولڈ ڈرنک کن چا؟ کولڈ ڈرنک کن، کشار ایک اور میں قرآنی ہیں، چائے ہیں، باقی آدھے سیٹ پانچ سیٹ بریانی ہیں۔ صحیح، صحیح۔ شما کول ڈرنک آرتا؟ سر تو مان نہ بے۔ السلام علیکم۔ شما ورگ سامان ہاں؟ جی، سر۔ صحیح، صحیح، زبردست۔ اے شرٹ شما وا بنائینتگا؟ شرٹ وا بنائینتگا؟ اے تربت بنائینتگا اے؟ جی، جی۔ زبردست، زبردست۔ کہ مشین است، چون بنائینتگا؟ اے شرٹ نہ گپا۔ ایشاں شے وت بنائینتگ، بہا زرتگ نہ ٹوٹ بیگ۔ اے پدا من وت کلر کتگ، بنائینتگ، نقش کاری، اچھا، وت، اچھا، کتگ۔ اے جنین کو وت۔ اے کہ مچین کلپ۔ اچھا، اچھا۔ اے وت۔ اے من وت بنائینتگ، بریسلیٹ دستیاں۔ اے تو اے وت بنائینتگ؟ او، اے ٹاسین نا۔ ایشاں، اوئی جیگیاں، جیگا کننت، دستکاری کنیں نا ما۔ تقریباً ترا چنچو دیر انت تو کار آئے؟ 2 ماہ قبل ہم نہیں۔ 2 ماہ قبل نہیں۔ یعنی 2 ماہ اندازہ ترا بیت۔ ہاں۔ تو چون مارت کہ ترا اے کار کنگی؟ ہاں؟ تو چون مارت ترا اے کار کنگی؟ مارا چیزے اسٹارٹ کنگے دیرے نا، ما انیشیٹ کت نہ کتگ کہ ما اکنامکلی بزاں ویک بیتگیں۔ نی ما سائیں اورت یا روچی نشتیں، انچو ما ذہنا کار ایز اے اسٹوڈنٹ نشتے؟ ہاں، ما سائیں کزن تے۔ یوں نے وانگا ئے؟ ہاں، ما ادا کالج وانگا ئے۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ نی میں نشتے ما گو چے مچین کنیں، بزنسے وتی دستکاری کنیں۔ اے ذہنا آئیڈیا دیرے بیتا۔ اچھا، اچھا۔ ما وا آرٹسٹ نی، آرٹ ریلیٹڈ چیز بنائیں۔ زبردست، زبردست، زبردست۔ بلے چیز۔ صحیح۔ یعنی شما سین شراکت ءَ کاروبار، ہاں، کنگا نے؟ آن لائن چیزی سیل کتا ہے نا؟ آن لائن۔ زبردست۔ انسٹا، زبردست۔ سنیپ چیٹ، ٹک ٹاک۔ صحیح۔ اور شما لنکڈ ان یوز نہ کنے چیا؟ لنکڈ ان نہ کنے۔ شرا یوز بکنے لنکڈ ان۔ اور ایزے نام اے مئے بیت۔ صحیح، صحیح۔ زبردست۔ یہ آئی ڈی نام ہے؟ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ برانڈ نام ہے۔ صحیح۔ السلام علیکم۔ اچھا، شمئے وتی کاروبار اِیں؟ جی ہو، اے منی وتی دستے کا، اے منی آئی ڈی نام ہے گلزمین۔ اور اچھا، اس کا اچھا۔ گلزمین کا ما ایک منٹ۔ اچھا، گلزاد، ایشی ءَ گما سامان پیش درگانو، ایشی آئی ڈی ایشی، تے آئی ڈی کجا دست کپی مردمانا؟ ٹک ٹاک ءَ دست کپی گلزمین زمین۔ پدا دگہ کوئی ایپس آ؟ آ، انسٹاگرام ہستی، ایشی توک ءَ واٹس ایپ نمبر بھی ہستی، فیس بک کا بھی ہستی۔ صحیح، صحیح۔ یا کہ زالبولی یا کہ مرد آدمی ودی کہ سیل بلوٹی، گڑا پرچیز، گڑا ہمیں آئی ڈی سرا یعنی تک رابطہ بکا۔ بالکل، نمبر بھی ہستی۔ اچھا، تو چون جیڑت کہ ترا اے کار کنگی؟ اے مئے کرا گپ اش انت کہ چوناہا ما یک ٹاسینے وتی واسطہ بنائینتگا۔ یک وتی واسطہ کہ بنائینتگا، ہر یکے جستے کہ کجا چی بنائینتگ، کجا چی، من گوشت کہ ما وت بنائینتا نا۔ مطلب کہ گوشی مئے واسطہ نہ بنائینے۔ من لوگا شتم ہمے چیز جیڑت کہ آ گوشگے کہ مئے واسطہ نہ بنائینے، گڑا آیا من پی چیا بہ بنائینا؟ صحیح۔ من کہ یک محنتے کہ کناں، گڑا ضرور آہستہ آہستہ آ چیز رنگ کاریت۔ صحیح۔ گڑا ایشی چی اول سرا من یک ٹاسینے زرت بنائیں۔ پدا ایشی بعد من سے، سیا چی منا تقریباً 1 ماہ پورے الحمدللہ من بزاں 20، 30 ٹاسین سیل کتا۔ زبردست، آئی چی زبردست۔ بعد منا آرڈر اتکا اے جیگی اے۔ اے یکے فوٹو سینڈ کتا منا کہ منی واسطہ اے ڈیزائن بنائیں۔ صحیح۔ تو بنائیں کت کنی اے۔ مشتا خیر من نہ بنائینتا، من کوشش کناں کہ من بنائینانی۔ صحیح۔ گڑا اے کہ من بنائینتا، آ مردم بھی ایشی چی فیڈ بیک بھی اے داتا، سک متاثر بیت تقریباً۔ اے ہما وڑ کہ من سوچتا، ایشی ہما وڑ بنتا۔ زبردست، نی زبردست۔ باقی اے کہ من بنائینتا، ایشی بھی منا آرڈر اتکگا۔ صحیح۔ ایشی چی مطلب کہ مردم باز چیز مچین کناں کہ پشتا کہ مئے پیرین بیتگاں، اودا کہ بزاں جنین آدم بیتگاں، گڑا اے ہیر کلمپور آیاں کماتگاں، جیگا کتگاں۔ ہاں۔ بلے نی ما ہیر کلمپورا کمائیں بھی، بلے اے ڈیفرنٹ ٹاسین نی گوما۔ اگے کہ ٹاسین نہ وتی طرفا چی داں بھی ما بنائینے دئینے۔ ہاں۔ اگاں مطلب کہ یکے گوشی کہ ما چادر بنائینی۔ جی ہاں۔ اے جو مئے کرا چادر استا، اے ہینڈ میڈ چادر آ۔ اے پیتو کے ذریعے ما دست سر جتگاں، اے فیبرک کلر سرا کلر کتگاں۔ فی الحال تربت توکا، مکران توکا اے چیزا کس نہ بنائینگے۔ آئی چی بعد مئے کرا کہتے ہیں سوٹ کہتے ہیں۔ اے باقاعدہ آرڈر سرا بنتا، فیبرک کلر سرا، ادا گوٹا کون یوز بیتا، ادا پیتو یوز بیتا۔ مطلب کہ نوکیں نوکیں چیز کہ ما تربت بنائینگ لوٹیں۔ ما بزاں مردم مارا ہمینچو سپورٹ کناں، ہمینچو ما دیما رو۔ باقی بازیں مردم گوشی کہ ایشانی بنائینگ آسانیں۔ من گوشاں کہ یک انسانی بنندی، یک روچ سے دانگ بہ بنائینی، گڑا زان کہ ایشی سر چنچو محنت لوٹی۔ زبردست، زبردست۔ باقی مئے محنت ءَ سپورٹ بکنے۔ Thank you so much. چنچو دیر اِیں کار آئے؟ منا 1 ماہ بیت۔ اچھا، صحیح، زبردست، زبردست۔ چونیں شروعات ما وتی جندے ٹاسی نہ چکتا۔ زبردست، زبردست۔ ٹھیک، ٹھیک، سلامت باتے۔ شما اسٹوڈنٹ اے؟ اے نا اسٹوڈنٹ بنائینتگا؟ جی ہاں سر۔ اسٹوڈنٹانی ماتا بنائینتگا؟ سر، جندا اسکول جندا بنائینتگا۔ اچھا، اچھا۔ اے کون ہائی اسکول اے؟ گورنمنٹ سرال ہائی اسکول بلوچ بازار۔ صحیح، صحیح۔ اچھا۔ ہمے آ فیسٹیول تو گونا تے گو؟ جی سر۔ اچھا۔ صحیح۔ مئے اسکول توکا سر بنائے۔ باقی تو اسکول بنائے، لوگا ہم بنائے نا؟ آؤ جی، ہم بنائیناں لوگا۔ اچھا، گڑا سیل نے خوب بوگانی؟ انو زیادہ مطلب سیل نہ بوتا، بلے آ ماشاءاللہ فیسٹیول سیلا کہ ما ماشاءاللہ سیل کتا۔ زبردست، زبردست، زبردست۔ اچھا، انو باقی لوگا تو روے، لوگا بہا بی نہ بی عام ٹیم با۔ ہاں۔ اسکول میں دوبارہ بنائے نا۔ ایپسانی ذریعہ تو آن لائن سیل کنگے؟ صحیح، زبردست۔ اے اسکول اے گا؟ ہاں۔ کے گپ جائیں در کتا؟ جوس کنی کے گپ جا؟ ناما بگوش۔ دیما گرے۔ ناما بگوش۔ مئے نام معین احمد، چہ افسر بلوچی بازار چی تعلق داریں۔ اے نا آ اسکول اے نا؟ آ اسکول اے۔ یوسف اینڈ برادر، یوسف اینڈ برادر اسٹیٹ فارم اے نا۔ صحیح، یوسف اے، اے مزانے نہیں۔ او شیلان چو روگین افسر گوٹ فارم اے نا۔ آ بولے دش۔ شما زیادہ در نیت کہ گیا ہو۔ ایسو پہ مردم کیا ہیں؟ اچھا، صحیح۔ ایسو گلاب زانے؟ ہاں؟ صحیح۔ کاروبار ایسو پہ گیندے؟ او تو ایک نواریں تبلے۔ سر، کچھ بھی بنائے واسطہ۔ او دبان اے کہ نہیں؟ تو جوس بہ کنیں؟ 600۔ 300۔ اچھا، آ درست ساری ترا مبارکباد ما دئیں کہ تو پروجیکٹ چی ترا ملتا او باقی تو اسٹوڈنٹ بوتا کہ وانتا ماسٹر کتا، تو چون جیڑت کہ منا اے کاروبار کنگی یا کہ منا اپلائی کنگی، ایس پی او تھرو آ چی من پروجیکٹ واسطہ؟ کسانیاں چی منا مرگے رودینگے شوق بوتا، کسانیاں چی تو وانگے ساتھ ساتھ مرگ رودینتا۔ بٹ من 2017 ءَ پدا لہتے مرگاں چہ وتی کاروبار شروع کتا، ساری انکم سیونگ کتا۔ منی والد صاحب ءَ منی سپورٹ کتا، جو کہ ویٹرنری ڈاکٹرے۔ آئی ءَ فردر منا لائیو اسٹاک و ایف پی او ڈپارٹمنٹ ءَ چہ زیادہ مرگ آورتا داتا۔ من وتی مرگانی پیداوار حاصل کتا و انکم جنریٹ کتا۔ پدا ایس پی او ذریعہ چہ مارا گراس پروجیکٹ بارا معلوم بوتا، گڑا من گراس پروجیکٹ اپلائی کتا۔ مرچی گراس پروجیکٹ وجہ چہ منی ہما کسانی شوق گونڈے کاروبار یک باقاعدہ پولٹری شکلا تبدیل۔ اے چاگرد ءِ توکا زیادہ وھدے کہ ما زالبول بچاریں، آ اے سیکٹر ءَ کار ءَ نیاں، لائیو سٹاک ءَ، بلے واحد فیمیل تو ئے کہ اے سیکٹر ءَ اے چاگرد ءِ توکا کار ءَ ئے۔ تو چون محسوس کن ئے؟ سر، وشیں شریں کارے، ایجوکیٹڈ ہوں، گڑا من وتی ایجوکیشن یک مطلب پائیداریں و یک پروفیٹیبل کارے ءِ سرا استعمال کتا۔ صحیح، صحیح۔ تئی کاروبار ءَ ہود منی خیال ءَ تئی غیر موجودگی ءَ تئی کاروبار بھی چلگا نی۔ چنچو ادا لیبر اں؟ سر، اودا سے است مردم۔ اچھا، ہاں، نا تو سیلری بھی دیئے؟ جی ہاں سر۔ گڑا سیلری دیئے، باقی اشاناں بھی سیل کنگا نے، گڑا کاروبار توکا سیونگ انگو آنگو بوگا نہ بوگا؟ جی ہاں سر، ہر ماہ مطلب مئے پروفٹ 60 ہزار ہمے چک تک مر بی۔ صحیح، زبردست، زبردست۔ اودا تو ریٹیل بہا کنے؟ اے نہ سر، ما ہمے وڑ ہمچی ناگونی توکا، مطلب، بلک صورت مردم ہمچو آرڈر داں، 15 درزن، 20 درزن، ما ہمے حساب دکان سپلائی کناں۔ اکثر دکانا کشائیں؟ جی ہاں۔ عظیمہ ریٹیل گونا، آ تئی دکان سے زورتگا تئی سیٹ عظیمہ؟ جی ہاں، چون اگر لوٹا ہمودے لوکل، گندے لوکل بزاں دکانانی واسطے، گڑا ما ریٹیل صورت چی، کیا کیا یک یک بہائی کناں، اے پیکنگ کو بہائی نہ کناں۔ دانگے او دیکھی بہا بزوری، مثال ریٹیل چنچکا کپیتے؟ ما، مطلب، انو 45 حساب دیگا، ہاں، ہمے ہول سیل ریٹ 45، ریٹیل ریٹ 50۔ بازار ہاں ریٹ قیمت یعنی سیکل داریں، تئی کرا 45، فرق چے ایں؟ مطلب، آہانی 30 مئے 45 تئی 45، جی ہاں۔ سر، مئے یک تازہ اے، مطلب، اے کہ دیسی اے کہ آ جو اے کہ مارکیٹ کو پیداکاں، ایران، پنجاب، کراچی، ہمانگو پیدا، ہمانگو چ پیداکاں، زیادہ فریش نہ۔ گڑا مئے ہمیدا چ سپلائی بوگا، فریش آں، شنی آہانی نیوٹریشنل لیول ما بچاراں، کم و کم اے کہ آ فریش نہ آں، میگے نیوٹریشنل لیول زیادہ ایں، کہ آ فریش آں، انچو کہ مرگاں چی ما زورن نہیں، ڈائریکٹ ما دکان سپلائی کناں۔ صحیح، صحیح، زبردست۔ ٹھیک اے، سلامت باتے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شہر رکھ کے نگندے وحیدہ؟ ہاں، وحیدہ ہی نہیں رہا۔ وحیدہ گار ایں۔ ہائے، وحیدہ گار نے تو گار۔ آ پروگرام بھی ماشاءاللہ وحیدہ وتی حاضری لازمی بنائینی آؤ۔ واحدہ، وہ تو چپ۔ شمارا چی دیما ہے، شیرین۔ مارا دیما کے چاما مست۔ واحدہ، وہ ہمے گیرا دے دیا، مست۔ بازیں پروگرام یا بازیں ٹریننگ یا ماشاءاللہ شتا۔ شما واحدہ دوست بھی واحدہ لوٹائے۔ ما دوستی میں چمن دیما ہاں دوست، بلے مردم ودی کہ لوٹاں ودی کال کنی، گڑا ودی یعنی یک، یکی ضرورت بیت یا کہ دو مردم ضرورت بیت۔ ہاں، باز ضرورت نہ بیت۔ اچھا، ادھر جوست بکنی؟ چی ہے؟ چی ہے جوست؟ چچو ٹائم پہ کار آئے؟ منا سخت دیر۔ تقریباً؟ تقریباً 2010 سے۔ 2010 سے۔ پروجیکٹ ترا کواں ماہ ملے، کواں سال ملے؟ 2023 سے کار بیتا تو بنارس سے۔ چیچکے گرانٹ ہے؟ ہاں۔ چیچکے گرانٹ ہے، زر چیچکے کتا؟ 5 لاکھ۔ تو کجا خرچ کتا؟ ما چی گے، ڈبہ پیکنگ نائے نا، ہاں۔ اسٹیکر بنائیں، ہاں۔ کارڈ گے، او دو ما لوئی گے، بزاں آرگ گرا دگے، اس میں لوئی نیستگا۔ او ما یک ماشین گے، بزاں ناہے مدر بنائیں گے دے، او ماشین گے، او یک انسگی بزاں آرگ نو استمنگے، او بزاں چی چیزو چی گے، ٹرے گے۔ 20 ٹرے جاگہ، 15 ٹرے جاگہ نان مکن دوستا۔ کاروبار چون لگگن ترا؟ نوں منی کاروبار برابر۔ اگاں من بچاریں زیادہ مرد فیمیل کہ ہستن، تقریباً چاری پنچی ناہے کاروباراں، گیشتریں دگہ کاروبار ہاں۔ تو چون محسوس کنگا نے تربت توکا؟ ہاں۔ شما کموکے گیشتریں مردم دگہ کارا ہاں۔ ادا ہوا مثال اگاں بدی، ہوا تنہا ہے، ادا ہاں۔ پورا یعنی اے ٹینٹے چیرے تنہا، ہوا تنہا ہے۔ تنہا ہے، ماں بھی تنہا۔ تو یعنی سے چار کس شما دو سے کس آدی ما، ہاں۔ بس لستے ہیں ہاں، سیڑا۔ نا، یہی بازا۔ انہا ماشاءاللہ۔ تو چون محسوس کنگا نے، کاروبار ناہئیگا؟ ناہئیگا، چونی محسوس کنگا نا، محسوس ہوا، من وشحالا، انوں بہاوک ء آؤ۔ بہا کوتا؟ آئی۔ فیسٹیول توکا بہا بو ہے نا، فیسٹیول اودا؟ آئی، اودا، ہر روگن مارتا ان کوٹی تا۔ تقریباً چیچکے کاروبار کو؟ چیچوکے من دا 30 ہزار بہا کو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، زبردست۔ ٹھیک ہے، سلامت باتیں۔ شیرین تا جوست بکے۔ نام بکے، تعارف بکاں۔ گلیں راجا را وتی شناخت بکن، گلیں راج ترا بزان، تو کجا نشتگے، تئی نام کئے؟ منی نام شیرین شیرانی، من ضلع کیچ شہرک نندوکی ہوں۔ من درساں چہ پیسر آئی ٹی سی ءِ، سیمیڈا ءِ، ایف اے او ءِ، ایس پی او ءِ سک باز منت ءَ گریں کہ آئی ءَ مارا مئے بزاں اے بزنس ءِ دیما آرگ ءِ واستہ وڑ وڑیں ٹریننگ ایر کرتا۔ درساں چہ گیشتر منت من ڈاکٹر غلام جان ءَ گریں کہ مئے بزاں بزنس کسان کسانی مارا بوتا، بلے مئے بزنسانا نام نہ بوتا۔ اگاں مرچی ما اتکگاں کیمرہ ءِ دیما چار گپ جت کناں، وتی پروڈکٹاں پیش کت کناں، اے ڈاکٹر غلام جانی بدولت ایں۔ آئی ءَ مارا انچو ٹرین کتا، انچو ٹرین کتا کہ شما کواں حسابا وتی چیزاں چہ مارکیٹا بیارے، کواں حسابا وتی پروڈکٹا وڑ وڑیں شیپ بدیے، او ویلیو چین چی اے، مارکیٹنگ، مارکیٹنگ لیول، مطلب درسیں اے کاربار مارا ڈاکٹر غلام جان ءَ سوج داتگاں۔ مرچی ما ہمائی ءِ بدولت ءَ ادا اوشتاتگاں و ما وتی بزنس ءَ را نام داتا۔ ما درسانی تہ دل ءَ چہ شکریہ ادا کناں کہ مارا موقع ءَ داتا کہ ما بیاہاں اے وڑیں جاگہ ءَ، ما وتی پروڈکٹاں پیش بکناں۔ اگاں ما بچاریں مئے چاگرد ءِ توکا، یعنی شہرک و تربت و پوریں ایریا ءِ توکا اگاں دگہ کاروبار مچیں، تو چون سلیکٹ کو ای کارا را کہ من بیائیں ای ناہے کاروبار بکنیں؟ چیا کہ منا ناہے کاروبار دوستر بو، ما ویسے ہی بزنس ای دگہ گونڈ گونڈی کتا، بلے نوں ما کہ ای ٹریننگ ءَ شتا اتکگاں، منی وت انٹرسٹ بڑتا کہ ما ناہے توکا ای کارا بکنیں، ناہ ءَ را وڑ وڑیں شیپ بدئیں، شکل بدئیں، تاکہ مخلوق ءَ را دوست بہ بی۔ پیش ءِ دوریگا کاغذانی توکا بہا کتگاں، کسان کسانیں چینانی توکا کتگاں، گورپات و پاتانی توکا کتگاں۔ نوں ما گوشاں مئے ناہ بزاں دیما بیتیں، مخلوق بزاں کہ ناہ ءَ را وڑ وڑیں شکل دیگ بی۔ کواں حسابا؟ ای وڑیا کہ چیزا کہ تو وڑ وڑیں ڈیزائن ءَ پیش کنے، مردم زورگا بہتر انٹرسٹ زوراں و تئی پروڈکٹ دیما تر رو۔ نوں ما ہمیشی ءَ چہ ما باز انٹرسٹ زرتا و ما وتی اسٹیکر وغیرہ ایش بنائینتگاں تاکہ منی بزنس بھی دیما بروتیں۔ گلیں راج، اگر ترا جوست بکاں کہ تئی کرا مچ ہستیں یا کہ تو زمیندارے یا کہ تو دگری کرا ناہ زورے، پدا کائے ناہان بہا کنے، تو چی گوشتے اے درگتا؟ مئے وتی جند ءَ را ملک ہستیں، مارا وتارا مچ ہستیں، مئے وتی جندے باگانی مچ۔ سلامت بات شما۔ بلے سر، جی ہاں۔ تو سلیکٹ کا آجی متر دائی۔ جی، جی، مدر لوٹے جو۔ مدر ہوا پر۔ ایک اپو، ہاں۔ ایک اپو، ایک بار ایک اپو ہے۔ بیچی نہیں، علی نہیں ہے۔ یوری ڈیزائن ہے۔ سویٹ ہے، سویٹ ہے، ایسا۔ سستا والا، سستا والا۔ تیلی مزن بلائیں کسو۔ بس، ہاں۔ مختلف۔ دلا نازلی، حاجی صاحب۔ دل منا ماما۔ ہاں، بس ہیں۔ حاجی۔ ہاں۔ زبر چیچکے با؟ یہ مادری مطلب مانی۔ سستا داتگا۔ مادری مانی۔ یہ 1500 ہے یا 1800 ہے؟ 2000 پوری تو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شما ہمیشی سرکار ایں؟ یس سر۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ترا ندیان، تئی وتی مردماں ترا دیان، برو تئی کارا شر کن۔ مردماں بدے بیا، من کونا رو کناں، دوائی بجناں برو۔ سر، اگر ما ای دوئیں مرگاں دیم پہ دیم بکن، ایشی توکا فرق است ایں، اے یعنی نرم ایں، پٹی بھی نرم ایں، اے ڈڈ ایں۔ تو اے اے دو دگہ دگہ بریڈ ایں، دو دگہ دگہ نسل ایں۔ اچھا۔ آ بینٹم ایں، اے سلکی ایں۔ آ بیلجیم ایں، مطلب شروع بینٹم ایں بارہ کہ گوشو، بینٹم کہ ہستے اوریجنلی بیلجیم ایں بریڈ ایں۔ چتوکا دو کہتے ہیں، یک بینٹم ہیوی، یکے بینٹم لائٹ کہتے ہیں۔ اے بینٹم لائٹ ایں، مئے کہ شاید گندگائیں۔ چتوکا ہیوی کہتے ہیں، ہیوی مزن ایں، آئی ءِ کہ میل ہستے ہیں، میٹ پرپس ءَ گوشت ءِ واستہ استعمال بیتے۔ آ 4 سے 5 کے جی بیتے آئی ءِ وزن وتے کہ آ پورا چیتے کہتے۔ اور سلکی بالکل دگہ، سلکی فینسی بریڈ ایں۔ اے سلکی ایں؟ اے سلکی فینسی بریڈ ایں۔ جی ہاں۔ اے فینسی بریڈ ایں، ایشی خاصیت ایں، پٹ پورا سلکی ایں۔ ایشی کہ کون بستے، ایشی کہ تاج ایں، سرے آ پل حساب ایں۔ جی ہاں۔ گندے پورا پل ایں، باقی ہم تو تاج ایں گندے۔ دومی ایشی کہ پادا گستا آ پنچ فنگر ایں۔ باقی یعنی چار بن، ایشی پنچ بنتے۔ اچھا۔ اور ایشی کہ ہیئر رستا، ہم گوشے کہ را بچار بلو ایں۔ آ پورا بلو ہے۔ اے ایشی خاصیت نا، اے فینسی بریڈ ہے، فینسی نسل ہے، فینسی پرپز استعمال کننت۔ تو اے مرگاں سیل کنگا نے؟ نہ۔ ہاں۔ اے ما پیشدار کے پرپز آورت کہ میں کرا کہ اوریجنلی کہ ما مرگ داریں کہ ایک والا مرگاں، مطلب ہر کسا جو اس کم 20 مرگے داشتا، 30 مرگے داشتا، بلے باہر چنچو کنتے پورے سالا اب 20 شوروم بانکا، 50 شوروم بانکا، مطلب دانے خرچوں دنیا گئے۔ ہاں۔ پہنے پروڈکٹ آؤٹ ڈیٹڈ پروجیکٹ بوتا نو ایئر ٹائم۔ مطلب ایشی یک چوروے کم سے کم ہوں 1000 کلدار بہا بیتے۔ یک چوروے؟ یک چوروے۔ ہاں۔ دو دانہ 2000 کلدار گی۔ اگاں تو ماہ ایشی 10 چوروں بہا بکنے، تئی 6 ماہ دانے خرچہ درت کا۔ مطلب دیگہ 5 ماہ تو شرا اشکا دانتے اور اچھی پروڈکشن تا رسی آتی منافع کو کہتے ہیں۔ یعنی تو اے راجا را ہمیں سکین دیاگا نے کہ مردم یعنی ای وڑی مرگانا بیاری تو ہمیں وڑی مرگ بداری۔ میں کرا مثال تا دی ای فینچ چاں، گولڈین فینچ میں شاں۔ جی ہاں۔ میں کرا مردم داشتا فینچ، کسانیں فینچ داشتا، آنی قیمت 1000 سے 500 کلدار درمیان ہے اور سیزنلی گرما کا بریڈ کنتے۔ جی ہاں۔ گولڈ آئیے کہ چوری گو چوکے قیمت استی جوڑی 300 کلدار، 400 کلدار چہ برز نہ روتے۔ اور ایشی یک پیاری قیمت آسانی چوکانی 3 سے 4000 ہے گی۔ ما اوشا آ فینچا چہ شتر شما کم کا دیما بیائے۔ کم و طرف ڈیولپ کنے کہ شمارا گیشتر فائدے رسیتے۔ مطلب دگہ نبی دان یہ خرچہ در کے تے شوق پورا بیتے۔ آ وڑا شوق ختم بیتے۔ اور تو دیمترا، پدا دیمترا تو شوق پورا کت نہ کنے۔ صحیح، زبردست، زبردست۔ یعنی مردم یکی بہا بزوری تے کرا، یعنی ایزیلی تو آئیے دات مردم کنے۔ میں کرا وانی اویلیبل ہے۔ یک مطلب سیزن انو شروع ہے نا۔ آوا۔ دیمترا سیزن تو تربت توکا ویسے ہی اویلیبل ہے، باز اب چینا داشتا۔ اچھا، اچھا۔ مردماں داشتا، ان کرا اویلیبل ہستا۔ صحیح، بریڈر صحیح۔ ہستا، ان کرا اویلیبل ہے۔ صحیح، صحیح، سر سلامت باتے۔ اے پاسی بستا ہے دا۔ جی؟ ہاں؟ پاسی بستا؟ اے ٹھیکیدار زبیر ءِ گم جا۔ شمئے وتی ورگ ءَ گئے؟ ورگ ءَ نہ، بھائے گا۔ اچھا، بھائے گا، ہاں۔ صحیح، صحیح۔ آڑے چالیں۔ امداد ءِ گا نا؟ امداد جان۔ صحیح، صحیح، زبردست۔ اے نام کیا میں یال کو؟ نصر اللہ۔ اچھا، بلے راج، اے امداد بلوچ نا ہاں۔ کمپنی نام چے؟ الباسط۔ الباسط، یعنی ایشی دیر ہی کار آئیں۔ ماشاءاللہ گوادر توکا ایشی بلائیں کاروباری چلگانے۔ ہاں، 2012۔ 2012 نے کی نندوکا یہ سامی ہے، بلے کاروبار شانی گوادر تھا بوگانے۔ یعنی نا سکیں بلائیں کاروباری مردمے۔ اے موز کے گا؟ ڈیٹ پامے گا، صحیح زبردست۔ بہا کنے کے واسطے ہر تک نا؟ ہاں؟ ہاں۔ مطلب، اے نا شو واسطہ؟ یعنی میں علاقے میں واسطوں کا اے چیز، اے سہولیت، اے سسٹم ہستاں کہ انچو یعنی کہ میں موز مزن در کائیں۔ صحیح، زبردست۔ انچو سنبھالتگاں۔ تقریباً اندازہ چنچو دکے تھے سالے موز؟ تو معلوم ہے؟ من کہ صاحب زوشوا تھا، یعنی کہ ایک ڈیڑھ لاکھ کا، یعنی کہ ٹھیکہ سسٹم ہے، کدی 3 لاکھ کا۔ پنا موزہ ٹھیکہ بھی؟ ہاں، سجن ٹھیکہ بنتے ہیں۔ ہے نا؟ موزے تقریباً ٹھیکہ چنچو بی سال سرا؟ سال سرا لکھ و پنجاہ، یعنی کہ کدی 3 لاکھ، معلومات ہما حساب، یعنی کہ کدی کمزور بھی، کدی ڈیٹ بھی۔ ہاں، اچھا، صحیح، صحیح۔ انا بھی ڈیٹ پامے گا؟ سجو ڈیٹ پامے۔ صحیح، صحیح۔ اچھا، اس کے شمارا گون ہے؟ تیل۔ ہاں، یار، تیل۔ تیل۔ وت میڑا؟ ہاں۔ شما تربت ءَ نشتگ بنائینے؟ اناں، کراچی ءَ۔ کراچی ءَ بنائینے، تربت ءَ بنائینے؟ وتی بنائینے؟ تقریباً دیر انت تو کاروبار ءَ؟ دیر نہ، انوں تقریباً ماہ انت۔ تو اے چون جیڑ ات کہ من اتکگ کاروبار کنگی تربت ءِ چاگرد ءِ توکا؟ نام کئے؟ نام بگوش۔ اکرام نذیر۔ کجا نشتگے؟ تربت ءَ۔ تربت ءَ جندا؟ جی ہاں۔ این تیلاں تو بہا کنگا، سیل کنگا ہے؟ جی ہاں۔ کجا بنائینے؟ کراچی؟ کراچی۔ تربت ءِ توکا گنشم بہ بنائینے، مسئلہ بھی؟ مسئلہ نہ بھی۔ گڑا کراچی تو چون تا بنائینے گا؟ ڈاکٹر حمود ایں، ڈاکٹر مانا زا بنائینے، تمہیں سوے اس طرح ہے۔ بنائینے کو دگرے؟ جی ہاں۔ صحیح۔ تو یعنی شان سیل کنگا ہے؟ جی ہاں۔ صحیح، زبردست۔ گڑا ایشی تئی سیلنگ چون ہے، کاروبار ہے ادا؟ الحمدللہ۔ چلگا نے؟ اچھا، صحیح۔ زیادہ ایشان مرد آدم زورگن، زالبول؟ زالبول، ہاں۔ صحیح، صحیح۔ ٹھیک، ٹھیک۔ تو اسٹوڈنٹ ئے؟ چی وانگا ئے؟ صحیح، زبردست، سلامت باتے۔ کجا کئیت ئے؟ اے کیچ داستان کہ یوٹیوب ءَ باندا۔